Neiana murinai Iesu i'abana haukia kipokia tekarahi Iudea hanona teao. Ia weia kipokia temiaho beraura baika teao ba eba'uere robe. Ioane ba'uere robe hauna abomo Salima abirana Aenonai eba'uere robe, pokina weia hanona bei rarina, mai maearima teao eba'uere robenakia. Weiana hanona Ioane wapura 'ekanai a'i tekaiabu bahana aonai. Ba Ioane i'abana haukia baika mai Iuda hauna ha kipokia te'abi baitaeai, ekia hoahoa weiana Tirama wairanai katebamahamahana hauna paunai. Ua buonai ia temai Ioane herena tehinabena tetibaha, "Ba'iobi haumu e, hau weiana Ioridana ate abiranai kipokia tomiaho pouna ohinana hauna, ia bariu niba'uere robe ba maearima ikoinai tiao ia herena." Ioane ekia 'abi ebamuena etibaha, "Maearima hanona Tirama kebaibeni tabana hauna mo ketabu ahina. Wai kipomi abomo aba tubatohana'u, au aba hinabenimi, au hanona Keriso aha'i, ia au hanona euhu 'uaina'u ia wairanai. Hawainibe mahamahana babi'ena weiana hanona ia niatawana hauna 'euna. Ba hawainibe mahamahana hauna ena hau ia herenai nikoroti hauna hanona aiana niona raninai aonamo ni'opu abuna. Aonamo neiana hanona au 'eu'u, ba bariu ao'uai aba ebonu. Ia hanona keapa'ua, ia au hanona ka'aera'aera. 'Ubiai emiaho ba emai hauna hanona taba ikoikiai 'ubikiai. Ia hanopakai erama hauna hanona hanopaka 'euna, ena 'abi'abiai hanopaka mo robana keahuna. Kupai emai hauna hanona taba ikoikiai 'ubikiai. Ia eiha mai eo'o tabakia poukia nehinanakia, ia ena 'abi hanona hau ha a'i nia'i taeanakia. Ia ena 'abi ea'i taeana hauna hanona ebatohana Tirama hanona 'abi tohana hauna. Tirama euhuna hauna hanona Tirama ena 'abi nehinana, pokina Tirama ehore ia aonai Auba Robe ebabonu 'auna. Hamana ehore Nahuna niraona'au aina, taba ikoikiai ia imanai eutanakia. Nahuna nia'ikakaumana hauna hanona mauri banaibanai ea'ina. Ia Nahuna nibaoao aina hauna hanona mauri a'i keiha 'apuana, ia Tirama ena opuere hanona ia ahana nemiaho."